Davwè kréyòl sé an lang nou aprann a loral, mwen di kanmenm mwen té anvi fè an émisyon. Mwen pa ka di zòt twòp dépi aprézan. Nou ké palé di Pak. Mwen ka mété zòt mizik-la mwen fè ba émisyon-tala, é apré nou ka koumansé. Ni mété sa an zorèy ou. Asiré pa pétèt ou ké aprann on bagay. On biten an sétèt. Nou ka pran randévou lé mèkrédi pou nou fè kréyòl tonbé kon kann. Nou ka fè kon nou di. Koumannyè zòt ka twouvé ti mizik-tala? Mwen, mwen enmen'y toubannman. Avan nou koumansé, mwen ké prézanté kò mwen. Mwen sé Floriane, mwen ka fè anlo bagay andidan kréyòl, mwen ka fè liv épi kayé daktivité ba granmoun épi timanmay, asou kréyòl Matinik, Gwadloup, Lagwiyàn épi Ayiti. É mwen ka édé zòt konnèt Lakarayib épi moun Lakarayib, an mannyè pou zòt ni rasin zòt solid épi zòt pé volé la zòt lé volé. Sa sé té pou prézanté mwen. Aktyèlman, annou palé di Pak. Pas lè mwen ka palé ba zòt la, nou lendi Pak. É yè, mwen té adan fanmi an kanmarad mwen, ki sé dé moun Gwadloup, pas mwen an Gwadloup aktyèlman. É yo aprann mwen kalalou a krab é matété a krab. Nou, nou konnèt matoutou-a, matoutou krab Matinik. É matété krab é kalalou krab, sé dé bagay diféran. Mwen pa té sav sa, davwè mwen pa té jen manjé, mwen pa té jen wè, é mwen pa té chèché non plis. Nou ké koumansé pa matété a krab. Matété a krab la mwen manjé a, mwen ka sipozé sé pa menm-lan adan tout fanmi, donk pa tonbé anlè mwen. I té ni diri, diri-a té jòn, i té ni latjé kochon adan'y, i té ni lardon adan'y, i té ni krab, é i té tibwen sèk. Sé pa an bagay ki té ni lasòs, lè mwen ka di i té sèk. Sé pa kon matoutou krab la. É yo ka manjé sa konsa. Sa té bon. Mwen byen enmen'y. É apré sa, mwen dékouvè kalalou a krab. Alò, kalalou a krab, i vèt. Ou ka manjé'y épi diri. É bò diri-a, ou ka mété lanmori. Kalalou a krab la fèt épi fèy madè. Fèy madè ki sé fèy dachin si ou sé moun Matinik. Mwen pa té ni pi sav, lè ou té ka manjé kalalou krab, ou té ka mété lanmori bò'y. Sé an bagay mwen aprann. Sé té lanmori émyété kon lè ou ka fè an sandwich lanmori, ou ka mété'y bò'y, é ou ka manjé kalalou-a épi diri blan. Si zòt lé wè diférans-lan, mwen pran an vidéo, mwen ké mété'y a lafen palé-a, pas lè mwen ka palé, zòt pa ka wè mwen. Mwen pa té anvi fè an vidéo, mwen té anvi zòt kouté mwen. Pas lè mwen ka di oral, ba mwen oral, sa pa ni pyès sans si ou ka wè mwen. Poutji mwen ka palé zòt di sa? Sé pas ni anlo moun ka di Matinik épi Gwadloup sé menm bagay. É lè mwen manjé kalalou épi matété, mwen wè sa pa ni ayen a wè épi sa mwen konnèt. Mwen, mwen enmen matoutou. Mwen gouté kalalou é mwen gouté matété, an pi simyé kalalou ki matété, pas an ka touvé matété-a tibwen sèk, davwè i pa ni sòs bò'y. Fò mwen di zòt, matété-a mwen manjé, tout diri-a, krab-la, vyann kochon an té fèt, anfen, vyann kochon, sé té lardon épi latjé kochon, té adan menm fétou-a, menm kannari-a. É Matinik, nou pa djè ka mété tout bagay-la adan sèl kannari. É anba, é mwen wè mwen pa ritouvé gou matoutou-a adan matété-a. Alò, mwen ka di kò mwen sa pa ni menm gou-a, pas ou pa ka mété menm bagay-la adan'y. É sa pòtalan di alé dékouvè dòt bagay, davwè nou ni tradisyon, mé sé pa menm bagay-la. Kanta pou kalalou-a, kalalou krab, yo ka manjé pandan Pak épi Pannkòt, mwen ka sipozé. Mé kalalou, sé an bagay ki ka ègzisté adan tout Lakarayib. Yo ka mété gonbo adan'y, é sé gonbo-a ki ka kriyé kò'y kalalou a la baz. Mé an Gwadloup, yo pa mété gonbo, yo ka mété fèy dachin, ki sé fèy madè, si zòt byen suiv dépi talè-a. Mé mwen ni lenprésyon, menm si nou ka touvé kalalou prèsk tout koté adan Lakarayib, i pa ka fèt menm mannyè. Sa, yo pou mété gonbo adan'y, piskè gonbo sé non a kalalou, non kalalou-a. É Gwadloup, yo ka di yo pa oblijé mété gonbo adan'y, davwè yo ka mété fèy madè, ki sé fèy dachin, si zòt suiv dépi talè-a. Sa mwen sav, Matinik, lè nou ka manjé kalalou, kalalou sé soup vèt. Mwen, mwen pa enmen soup, mwen pa fò pou palé zòt di soup, mwen yenki ka ba zòt enfòmasyon-an. Pétèt an jou, lè mwen ké fè won Lakarayib, mwen ké éséyé gouté tout kalalou ki ka ègzisté, menm si mwen sav ta Matinik la, mwen pa enmen'y, pas mwen pa enmen soup. Mé mwen ké éséyé, konsa mwen ké pé ni an lidé sa kalalou yé tèl koté, sa kalalou yé tèl lòt koté. Mwen ka touvé sa an bon bagay. Bon, mwen té anvi palé zòt di tousa, pas mwen pa té ka wè kouman palé zòt di yenki Pak, san palé zòt di kalalou, san montré zòt, lè nou ka palé di Lakarayib, a ki pwen nou ka sanm, é a ki pwen nou ni diférans nou tou. É kon nou ka wè épi kalalou, mwen ka sipozé sé pa yenki kalalou ki sé pla nou ka grifé, pas nou ka manjé anlo diri é pwa, pwa wouj, pwa nwè, kisiswa adan Lézantiy oubyen adan Lakarayib. Mé sa té pòtalan mwen fè ti kozé-tala asou kisiswa matété, matoutou, kalalou, é kè nou alé pi lwen adan kalalou. Sé an bagay mwen anvi fè, bokanté asou anlo bagay Lakarayib, anlo bagay tradisyon nou. É sa mwen ka mandé zòt, si sa ka entérésé zòt, sé aboné kò zòt, lésé an komantè pou di mwen kisa zòt anvi nou palé, ki moun zòt anvi mwen alé jwenn pou nou palé kréyòl, pas nou ké palé yenki kréyòl adan émisyon-tala. Sé pa an émisyon pou nou palé fransé. Mwen pa ni ayen kòm pwoblèm épi fransé-a, mé mwen ka touvé i ka mantjé émisyon an kréyòl, é sé an bagay mwen anvi fè, sé pou sa mwen ka vini é mwen ka prézanté zòt li. Donk, mwa avril la ké ni an sèl émisyon-tala, émisyon-tala ké kriyé kò'y Asiré pa pétèt. É sé zòt ki ké fè si mwen ka kontinyé. Si mwen ka kontinyé, nou ké fè 3 mwa, é zòt ké ni an émisyon tou lé mèkrédi. Si zòt pa anlè sa, ben, sé ké sèl-la, é mwen ké fè an dòt bagay adan lavi mwen. Pa ni pyès pwoblèm épi sa. Mwen ka atann zòt, sé zòt ki ké di si émisyon-tala, Asiré pa pétèt, pou ègzisté, oubyen si i poko menm né, mé ja mò. Mwen ka sipozé zòt konprann sa mwen ka atann di zòt. Mwen ka kité zòt épi mizik émisyon-an, Asiré pa pétèt, pas mwen ka touvé'y bèl toubònman. Ni mété sa an zorèy ou. Asiré pa pétèt ou ké aprann on bagay. On biten an sétèn. Nou ka pran randévou lé mèkrèdi pou nou fè kréyòl tonbé kon kann. Nou ka fè kon nou di.